چلہ نا موسم اٹی ہرا ٹائما یخ زیات مریک تو اوٹی بلوچستان نا ہرا بڑزنگا علاقہ غاکو اوفتے ٹی بھاز یخ تیز مریک۔ تو ہمو علاقہ غاتون سوراب ہم اوار مریک۔ سوراب شار اٹی یخ بھاز ترندی اٹ مخلوق ءِ کرے، بھاز تنگ کیک اور کاروبار ءِ ہم متاثر بھاز کرینے۔ یخ نا وجہ مخلوق تینا اراتے ٹی کرے محدود ءُ۔ تو گڑاس مخلوق تو ببو نن حال احوال کینہ، اوفتا پاننگ انت ءِ، چلہ ٹی او تینا گزر بسر ءِ امر کیرہ۔ بھئی پاٹ ہندن مہنگا تننگ ٹی ءُ، ننے 600، 550 آ من تننگ ٹی ءُ، مزدوری ہم کل کننگ ٹی ءُ۔ داڑے باقاعدہ کل مزدوری کننگ ٹی ءُ، پاٹ ہم ہلنگ کپنہ، گنجائش اف ننے، گیس بھی افک۔ داڑے مطلب پاٹ ہندن کبین بننگ ٹی ءِ، ٹال والا تے پانہ، پاٹ ئکہ پائے بھئی کبین ایکا بننگ ٹی ءِ۔ ننا علاقہ ٹی ہچو نئے مہنگائی نا ایلو ہیت اس مریک، نہ گڑاس مریک اور ننا پورا بھی ہچ مننگ ٹی افک دا علاقہ ٹی۔ صحیح ہے نا، بور اسے، پاٹ اسے، انت اسے غٹ مہنگائی۔ مئے علاقہ انچو سردے، ادا دار مارے ہچو سسٹم نئے۔ ساری آ کوہانی توکا بیتہ، مرچاں قحط سالی ئے اور نہ بئیگے، ہچ نہ بئیگے۔ ما اڑ و جنجالانی توکا پھستگاں۔ مئے واسطہ خاران نیمگا چہ دار کئے، گوادر نیمگا دار کئے، ایدا ہچ وڑا دار ہچ نئے۔ سسٹم آ نئے، ساری آ بیتہ کوہانی توکا مرچان اور ہچ نہ بئیگے۔ بجلی نہ ہونے کے برابر ہے، ادا ہچ بجلی نئے۔ 2 گھنٹہ شپا استے، 2 گھنٹہ روچا۔ سک سردیں ملک ءِ، سک سردی بیشتہ، او مئے حالت آ شما گندگئے، او دار جو استے دا کمی ءِ، دار منے لگتا وجہ 1000 روپی، 1200 روپی۔ تو خنارے کہ چلہ نا موسم ٹی اوفتا انت حال مریک، اوفتے کافی پریشانی نا، مشکلات نا سامنا مننگ ٹی ئس۔ دا ٹائما اوفتا گڑاسے نا پاننگ ہندا ئس کہ ننا علاقہ ٹی پاٹ دستیاب اف، ننے نن پیشن نا علاقہ آن بریک، لہٰذا ہمو وجہ ننے مہنگا ملیک۔ گورنمنٹ آن ہندا خواست کیر، پاریر کہ گورنمنٹ کرے زوت آن زوت گیس ئنا معاملہ ءِ حل کے، تاکہ مخلوق تینا وخت ءِ بھاز گچین وڑ ئٹ تیر کیر۔ کیمرہ مین محمد عمر ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔